Jesús. Libre soy, libre soy, el viento me arrastrará. Libre soy, libre. Anita, po'lojo maa iitakat. Ye'etapa maama, ashapajaasü pia. Anita, püsaajüitpa sikikat, müsü yalakaisa jimatüin ne'e. Waa'ülaa püsaajaata. Nnojotsü o'uuinjatüin türa piikat. Tee. Anasaain tü sikiya. Aishi ka'ikai. Met jaaluu. Anita, alamüshi eetka po'lojüin iitakat. Alu'u süpüla kettaain totchiga. Ye'etapa maama, ashapajaasü pia. Comentario, Marco. ¿Te rey? Anita, joo. Shia maikikat tü wayeetakat. Joo, wayuujai. Keraaitpa sütüma joo türa sikikat, püsaajüitpa shia. Joo'uya. Ay, no. Kukurasa taya, aishi ka'ikai. Anita, müliatü pia maa'aya. Nnojotsü jaralin kapiuunasein pia. Yaa aka nnojotsü piunchejara. Taküin türa piikat, taküin türa püshikai. Müliatü pia maa'aya. Jimataa chon putunka. Nnojotsü jaa müin pia namüin. Napiuunase ne'e pia. Müliatü pia, müliatü pia. Tayataa ne'e seekai rojookot ne'e soo'opünaa ne'e tü sayaale. Wuletüsü ne'e sümaa nnojolin kasain saa'inrüin. Talee maamayaasü. Nnojole suluwataakai saa'in. Katsüiria türa. Nnojorüle solojüin iitakat, müinrüin meküin. Shia ne'e. Süpüla aa'injachin saa'in tü sa'waletakat. Tamüshii tü eekai ayuuin shikii sümaa aliin ka'ikai. Soy, libre soy, el viento me arrastrará. Joo, wale. Joo, wayuujai maiki, wookotüin. Sulu'u wayeetakat sümaa maikikat. Joo. Ookata yainjachikai teekai tachikua. Eijüshii shia tü waalüin siki, o'lojüshi taya iitayaasü. Aka, aka, shiain ma'in tü sa'waletakat. Aa, katsüitsaitsa. Nnojorüle shiyuujaweein, nnojorüle kasain saa'inrüin, müinrishi meküin je müinrishi mookotüin. Katsüiria. Joo, wayuujai suulia wayakana. Joo, saaja maikikat. Maama, jaa teküin sümaa tookotüin. Aa, tee. Süttaa mookotüinjee joo pia paajüin. ¿Jamaka nnojotka jaa pümüin pia? ¿Jamaka nnojotka püsüküin? ¿Jamaka nnojotka po'lojüin iita? ¿Jamaka nnojotka piyuujaweein? Aleejasü paa'in. Aka nnojolüin po'lojüin iitakat, müsia nnojolüin püsüküinjale. Müinjatü pia meküin je mookotüin pia. Shia eküinjatka türa teléfono ma'aka, juu'una pujüleera sümaa. Aka jamüin, emireerü pia süka paashii. Jia, tü pastor, kanoulashii waya. Shia ma'i, kanoulashii saa'in waya. Waya, anaka wayamaajüin pastorkai süpüla waküjüinjatüin nümüin tü alatakat. Shia sa. Süpüla nüchajaainjatüin süchiki sulu'u Biblia tü anakat naashin Jesús. Taapeetkat sümüin teléfono süpüla nüküjüinjatüin shia sümüin. Shia sa. Shia ma'i. Eesü sa, shia tachonchee. Shiamaa jamaa maiwa. Anaka. ¿Jalasü teléfono? Saasü shia, che'ojaasü. Paa'ülaa. Aló. Aló. ¿Jamaya pia, pastor? Aa, tayaaya. ¿Jarai pia? Aa, taya nüchon Kerrito, Tommy José. Aa. Ajá. Püküja maa, ¿kasa wayuu? Pastor, wane tawalajaa. Aa, shiakat nnojotsü jaa müin. Pastor, taküjüinjatü pümüin. Shia süchiki tü tashunuuchonkat. Ajá. Aluwataain shia taata, aluwataain shia maama, je nnojotsü jaa müin. ¿Jamüsü sünüiki Bibliakat soo'opünaa tia? ¿Jamüin sukuaippa wane wayuu müle sukuaippa? ¿Jarat anaka naashin Jesús? Aa, ma'i, shiale kee'ireein paa'in tia. Eesü süpüla talatirüinpa shia pümüin süpüla saapüin tia pünüiki. Aa, ajá, pülatira maa. Naa, naa, paapa. Paapa, paapa. Naa, paapa teléfono, paapa nünüiki pastorkai. Paa'ülaa. Aló. Aa, pastor, taapüin pünüiki. Ajá, uute. Jülüjaka paa'in tü sümaa nünüikikat Maleiwa, aküjüinjatkat pümüin joolu'u. Müsü nünüiki Maleiwa soo'opünaa türa. Tü anakat nümüin Maleiwa, anuu, müsü mayaa, sulu'u Colosenses, sulu'u Nuevo Testamento, Colosenses sünülia librokat, capítulo 3, versículo 20. Aashajaasü süchiki, uute, jülüja ma'i. Aashajaasü süchiki jaa wamüinjanain o namüinjanain na achonyuukana namüin na ashüükana. Aapüin, jaa müinjatü pia nümüin chi püshikai, sümüin tü piikat je sümüin wayuu eepünaajee. Aapüin, jaa müinjatü pia. Nüchekaka Maleiwa tia. Nnojotsü pia rülinti wayuu, nnojotsü pia jaichirüinti. Jaa müinjatü pia namüin na püshikana inuu. Aka jamüin, ni'inaajala Maleiwa sünain müinjanain naya, jaa müinjanain na achonyuukana ne'ipajeeyaale. Ajá. Sulu'u Juan 14:15. Otta sulu'u yala'aya ne'e yaale, eesü wane pütchi müsüya'asa sünain jümüin: Chi Maleiwakai aishi wapüla maka wanaajaale tü nuluwataayakat. Paapüin. Ajá, jaa müinjatü pia nümüin püshi. Jaa pümüle nümüin püshiale, jaa müsia pia nümüin chi Maleiwakai. Shia nüchekaka tia. Soto paa'in waneepia. Tü kee'ireere paa'in pütüjaweein soo'u, soo'opünaa wane kasa, pünaala sulu'u Bibliakat, sulu'u Bibliakat, na süpüshua'ale tü kasa anaka naashin Jesús. Ajaa, uute, paapüitpa shia. Paa'inra tü anasükat. Jaa maa namüin na püshikana inuu, türa piikat otta chira püshikai. Otta Maleiwa yaa. Ajaa, meerü ajaa. Ajaa, eeshi Maleiwa maa, uute. Ajaa, pastor. Ajaa, ajaa. Paapüitpale shia, jaa mata pia, na nünüiki Maleiwa. ¿Paapüin? Ajaa. Lotsü tanüiki pümüin. Pikeere o'lojüin piita, je asüküinjatü pia. Püse'in uujat, ayuujaain pia. ¿Paapüin? Ajaa. Waa'ülaa maa süchiirua taluwataanakanain pia. Pikeere waa'ülaa, pu'unaa maa sünain. Keraaitpa, maama. Ajaa, müinjatia. Alema aka pikai. ¿Jemetsü? Ajaa. Müinjatü pia. Süka jamüin, jaa müinjatü pia. Nünüiki tü wanüikikat. Alajanale nünüiki Maleiwa. Süka jamüin, shia anaka naajüin Jesús.